Dilaporkan kabake Allah, "Ya Allah, bangunan nan Engkau agiah wahyu kabake kami lah sudah. Apo bantuak iko, ya Allah?" Iyo, niniak Tuhan. Ha, bakuliliang Engkau tujuah kali kaliliang. Tujuah kali kaliliang lah sudah, kaliliang bangunan itu tongah tu. Dibateh bangunan itu tongah tu. Pado dasarnyo dulu, Pak, apo mangko dibuek kandang sakuliliang, nan isinyo untuak mangandang bangunan itu. Mangandang Ka'bah, Pak, itu mangko dibuek sakuliliang kandang. Itulah nan manjadi dinding Masjid Haram tu sampai kini. Cuma kini ado program-program. Bakuliliang. Labbaik Allahumma labbaik, la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak, wal mulka la syarika lak. Tujuah kali kaliliang. Nah, sudah tujuah kali kaliliang, batanyolah Nabi Adam, "Ya Allah, apo namo bangunan iko, ya Allah?" Apo kecek Allah? "Adam, iko namo bangunan ko adolah Ka'batullah." Ka'bah. Apo guno ko, ya Allah? Iko adolah kiblat saluruh anak Engkau yang bariman kepada-Ku, kamari nyo bakiblat isuak. Apo keutamaannyo, ya Allah? Adam, apabila sampai anak Engkau kamari, inyo barangkek inyo dengan ikhlas lillahi ta'ala. Inyo mauik elenyo nan suci kamari. Bakuliliang inyo tujuah kali kaliliang di siko. Apokah tawafnyo tawaf haji? Apokah tawafnyo tawaf umrah? Lapeh inyo tujuah kali kaliliang bakuliliang di siko, mako hapus sagalo dosanya, walaupun dosanya sabanyak buih di lautan. Bersih tanpa dosa, kama waladat ummihi, tak banyak bagaikan bayi yang baru dilahirkan. Artinyo, dek nan tawaf sakuliliang. Itu keutamaan Ka'bah. Di dalam kitab Darden diterangkan, pasampak nan Ka'bah ko satontang dengan aras di ateh, satontang dengan Baitul Ma'mur di langik nan katujuah, satontang dengan aras kursi di ateh. Itulah nan Ka'bah. Nah, ini wukuf di Padang Arafah dengan tawaf sakuliliang Ka'bah itu diambiak sejarahnyo dari sejarah Nabi Adam alaihissalam. Lah batahun-tahun urang badoa, turun dapek katurunan, dapek katurunan, dapek katurunan. Mako, diambiak sakuliliang Ka'bah. Pado suatu katiko, tabayang dek Nabi Adam, dek masuak-masuak di sarugo. Tabayang dek kisah-kisah dalam sarugo. Dek pamain kerja, pamain karya, pamain kerja. Tibolah rindu ka bakeh dalam hati Nabi Adam. Rindu nak masuak sarugo. Misalnyo, nah, mintanyo ka bakeh Allah, "Ya Allah, aku sangat rindu ka sarugo, ya Allah. Nan ka baliak ka sarugo nan mungkin aku, ya Allah. Cuma, ya Allah, tolonglah barikan aku, ya Allah, suatu permata, ya Allah. Nan palapeh rindu ko untuak ka sarugo, ya Allah." Nah, datang ka Allah Jibril, "Iyo, ya Allah, antai ko ka bakeh Adam. Suruah Allah Ta'ala di samping Ka'bah." Apo dak? Itulah Hajarul Aswad. Batu hitam nan kocek tu. Nan bonang-bonang malingka tu dah. Nan kocek-kocek batu tu. Ilo, kayaknya. Ha. Karena cermin surga, itulah Hajarul Aswad tu. Dia ka bakeh Nabi Adam. Nah, apo pun buat palapeh rindu di Nabi Adam, alam surga, inyo cium Hajarul Aswad. Dolu pak putiahnyo doh, nan sajarah, dah hitam dah. Putiahnyo. Tapi, dek banyak urang nan ka cium, banyak urang nan badoso, nan minta ampun. Dan nan dapek kesempatan mancium Hajarul Aswad tu, mako berubah hitam, berubah hitam, berubah hitam, berubah hitam. Sampai kini, banamo nyo Hajarul Aswad. Nah, jadi dulu, Pak, pernah seorang profesor dari Amerika, profesor yang paling terkenal, minta izin ka Rajo Mekah ketika itu, Arab Saudi, ingin melamar meneliti Hajarul Aswad, diizinkan, dikawal. Teropong, memasukkan pakaiannya, rumus-rumus, komputer. Sudahnya lamar, sudahnya rekam. Labiah dari 3 bulan. Mau utak-atik penelitian dia lah. Labiah 3 bulan ditanya di Rajo Arab Saudi. Rajo, apo tipe batu nan lai di samping Ka'bah? Apo jawabnyo, Pak? Hajarul Aswad. Itu, apo dah dilapor bagai tu? Dah sejak dulu Hajarul Aswad dia namanya. Ndak bisa diagiah namo, Pak, doh. Apo mangkonyo ndak bisa agiah namo? Kalau disabuikan hasil penelitian itu, kalau disabuikan omeh, di ateh omeh. Disabuikan intan, di ateh intan. Disabuik mutiara, di ateh mutiara. Apo batu yang paling terkenal di dunia, ya, yang paling mahal, sabuiklah di ateh itu. Ha, disabuik apo? Kristal-kristal amak di ateh itu. Pokoknyo di ateh itu sagalo. Buliah bisa diberi namo, kambali ka awal. Namo adalah Hajarul Aswad. Nan hakikatnyo, iko adalah batu yang ada dalam surga yang berada di alam dunia ini. Jadi, itulah nan wukuf dengan tawaf dasarnyo dari Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, mangko sampai ka Nabi Ibrahim. Nan limo urang ko, Pak, Nabi nan limo teh dengan umatnyo ko, dengan umat-umatnyo, melaksanakan mereka ibadah haji duo urang. Wukuf di Padang Arafah, tawaf sakaliling Ka'bah. Itu nyo haji urang ko, Nabi nan limo ko. Umat Nabi nan limo ko. Umat Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh, nan limo urang, nan limo urang ko dengan umatnyo, yaitu mereka tawaf. Ibadah haji cuma duo kali. Ha. Wukuf dengan tawaf. Sa'i, oleh lain. Lengkap, oleh lain. Tahallul, oleh lain. Bilo sejarahnyo sa'i, bilo mangko datang sejarahnyo melontar jumrah, bilo sejarahnyo mangko sampai ka tahallul, insya Allah pertemuan akan datang. Tibo sampai. Nah, sebelum kita tutup, kalau ada pertanyaan, dipersilakan. Apa pertanyaan kajian?